Yahudiyalu ka ladɛn Isa lamini dɔ ye ka a maɲininka ko, i kɛtɔ sika bɔla n dɔ waati ɲuman na sa? Ni Alimasihu le i di, i y'a fɔ an ɲɛ gbɛ dɔ. Isa ka alu jabi ko, n bara wo fɔ alu ɲɛ kɔrɔman, kɔni alu ma la a la. N ye kewali mɛnnu kɛla n Fa tɔɔ dɔ, wolu ye n na sereya la. Kɔni alu ma la a la, baa alu tɛ n na saalu di. N na saalu ye n kan mɛnna, ani nne le ka alu lɔn. Alu don ye alu bilala nne le kɔ. Nne le ye ɲɛnamaya banbali dila alu ma, ani alu tɛ halaki habada. Mɔɔ si tɛ se alu bɔla n bolo. N Fa le ka alu di n ma. Wo ka bon fen bɛɛ di. Mɔɔ si tɛ se alu bɔla n Fa bolo. Nne ni n Fa ye kelen ne di. Yahudiyalu ka kabakudun ta ikɔ, ko alu y'a bonna wolu la. Isa k'a fɔ alu ɲɛ ko, n ka kewali ɲuman siyaman yiraka alu la ka fada n Fa la. Alu y'a fɛ ka n bon kabakudun na ɲuman ne kosɔn wo dɔ? Yahudiyalu k'a jabi ko, an t'i bonna kewali ɲuman kosɔn de. I ka Ala tɔɔ tiɲɛ ka mɛn fɔ, an y'i bonna wo le kosɔn. I ye adamaden ne di, kɔni i bara i yɛrɛ kɛ Ala di. Isa ka alu jabi ko, a sɛbɛnen tɛ alu la sariya dɔ ko, nne le k'a fɔ ko alu ye marilu le di? Ni Ala la kuma ye dila mɛnnu ma, a k'a fɔ wolu ma ko marilu. A don, sɛbɛli kan tɛ se yɛlɛmala. N Fa ka mɛn ɲɛnatɔnbɔ k'a lana duniya kɔnɔ, i ri se a fɔla wo ma ko, i ye Ala tɔɔ tiɲɛna, baa n kan ko, n ye Ala Denkɛ le di. Ni n tɛ n Fa la kewalilu kɛla, alu tɛ lala n na. Kɔni, ni n ye kewalilu kɛla, hali alu ma la n na, alu ye la kewalilu la, sa alu y'a lɔn k'a faamu ko n Fa ye n dɔ, ani n ye n Fa dɔ. Alu wulida ko alu y'a minala, kɔni a bɔra alu bolo ka wa. Wo dɔ, a k'a kɔsen Juruden ba kɔ, Yaya tɛrɛ mɔɔlu suuna ji dɔ yɔrɔ mɛn, ka to yen. Mɔɔ siyaman nara a tɛrɛ yen. Alu tɛrɛ a fɔla ko, Yaya ma tɔɔmasere si kɛ, kɔni a ka fen mɛnnu bɛɛ fɔ kɛ in na ko dɔ, wolu bɛɛ tɛrɛ tuɲa le di. Mɔɔ siyaman denkeneyada Isa ma yɔrɔ wo dɔ.